တလွေꩻခန်းငဝ်း စဲ့အိုချာႏသုနော်။ ရဟန်းစစ်ဖုံႏဟွေးတဲ့ ရုပ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ နီရုပ်ခန္ဓာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အတ္တတမွေးတဝ်းတဲ့၊ နီတပဲင်ႏတဝ်း၊ နီဆန္ဒအတွိုင်ꩻ နီထွန်းတလꩻတဝ်း၊ နီမဲဉ်ထွာအတွိုင်ꩻ နီဖေႏအမိန့်တလꩻတဝ်း၊ နီထွန်းတလꩻတဝ်း၊ အတ္တတမွေးတဝ်း ဗုဒ္ဓနဝ်ꩻ အစရီခန်းငဝ်း စဲ့အိုချာႏသုနော်။ ပနီရုပ်ခန္ဓာႏယိုနဝ်ꩻ ပမိဉ်ႏထွာဒါ အတ္တကရိုꩻနဝ်ꩻ နီထွန်းတမွေး ထွန်းလꩻဒျာႏ အလို စဲ့အိုချာႏသုနော်။ နီမဲဉ်ထွန်းတမွေး ထွန်းလꩻဒျာႏ၊ ပနီရုပ်ဖုံႏယို ဖဲန့ကဖြားမွိုန်း၊ ယံဖဲန့ကတရေစဲ့စွိုဒျာႏ၊ ယံဖဲန့ကဆာမွိုန်းတဝ်းသွော့နော်၊ ယံဖဲန့ကဖြားသဲင်မွိုန်း၊ အယာဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ယံဖဲန့ကတဝေသဲင်မွိုန်းသွော့နော် စဲ့အိုချာႏနဝ်ꩻ နီထွန်းလꩻဒျာႏသုနော်။ နီမိဉ်ႏထွာအတ္တနဝ်ꩻနဲ့ ရုပ်ယိုနဝ်ꩻနဲ့၊ ရုပ်ယိုနဝ်ꩻ နီမိဉ်ႏပဲင်ႏနဝ်ꩻ နီထွန်း စဲ့အိုချာႏလꩻဒျာႏသုနော်။ ကွဲးတၢၢ် ရုပ်ယိုနဝ်ꩻ အတ္တတမွေးတဝ်း၊ အနတ္တတန်ဒျာႏသုနော်။ ကွပ်စံ အနတ္တနဝ်ꩻမꩻ နီထွန်းတလꩻတဝ်း၊ ရုပ်ယိုနဝ်ꩻ တွမ်ဖြားမွိုန်းတဝ်းတဲ့ နီထွန်းတလꩻတဝ်းသုနော်။ တွမ်ဖြားမွိုန်းတဝ်းတဲ့ နီထွန်းတလꩻတဝ်း၊ ရုပ်ယို ယံဖဲန့ကဆာဒျာႏစဲ့စွို၊ ယံဖဲန့ကတရေဒျာႏသါစဲ့စွို၊ ယံဖဲန့ကခုင်ခမ်းဒျာႏစဲ့စွို၊ ယံဖဲန့ က အယာဖုံႏ ယံဖဲန့ကတဝေသဲင်မွိုန်း၊ ငါးဖုံႏ ယံဖဲန့ကတကောင်းသဲင်မွိုန်းဖုံႏ၊ အာဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ယံဖဲန့ကဆေသဲင်မွိုန်းဖုံႏ စဲ့အိုချာႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီထွန်းတလꩻတဝ်းသုနော်။ နဝ်ꩻ သဘာဝတြာꩻအတွိုင်ꩻ အဝ်ႏဖြားသဲင်ဒျာႏ၊ အာဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏချို့ယွင်းသဲင်ဒျာႏ၊ ကျန်ꩻမာꩻရေꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏချို့ယွင်းသဲင်ဒျာႏ စဲ့အိုချာႏသုနော်။ နဝ်ꩻမꩻ ရုပ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အတ္တတမွေးတဝ်း၊ နီရုပ်ခန္ဓာႏယိုနဝ်ꩻ နီတပဲင်ႏသဲင်တဝ်းသုနော်။ အတ္တတမွေးတဝ်း၊ အနတ္တတန်ဒျာႏ ဗုဒ္ဓနဝ်ꩻ အဒေါ့ꩻလွေꩻခန်းငဝ်း စဲ့အိုချာႏသုနော်။ ယိုကိုနဝ်ꩻတဲ့ ပစံမာꩻခါဒျာႏ တွမ်ႏ AI နီနီသုနော်။ လိတ်နဝ်ꩻတဲ့ အမဲန်တထင် မဲန်တဝ်းတထင်သုနော်။ စံ မိဉ်ႏမာꩻခါ နီနမ်းနဝ်ꩻတဲ့ အရုပ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တပေါႏတရေငါတဝ်းသုနော်။ နဝ်ꩻမꩻ တွမ်မာꩻဗိုလ် AI သုနော်။ တွမ်မာꩻ AI နဝ်ꩻ အရုပ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ပနဲတရေ၊ အခိန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ပနဲလိုချေ စဲ့အိုချာႏမꩻ ပစံနဝ်ꩻတဲ့ တွမ်မာꩻဗိုလ် AI သုနော်။ လိတ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အမာႏနဝ်ꩻတဲ့ သေနာႏဖေႏသုနော်။ နဝ်ꩻမꩻ ပထမအရီးသွတ်ꩻချက်နဝ်ꩻ ရုပ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ နီရုပ်ခန္ဓာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အတ္တတမွေးတဝ်း၊ အနတ္တတန်ဒျာႏသုနော်။ မိဉ်ႏထွာအတ္တနဝ်ꩻ နီ ကြိုးဆွဲရာတိုင်း တွာ်လိုက်ကမာ အယိထွာ စဲ့အိုချာႏသုနော်။ ကွဲးတၢၢ် ရုပ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ နီ ကြိုးဆွဲချင်သလို ကြိုးဆွဲပြီး ကခိုင်းလို့မရဘူးသုနော်။ ဝွေꩻသဘာဝအတွိုင်ꩻမဲ ဝွေꩻလွေꩻဒျာႏ စဲ့အိုချာႏသုနော်။ နဝ်ꩻမꩻ အရီးသွတ်ꩻခန္ဓာႏကထွာဒါ ရူပက္ခန္ဓာကရိုꩻနဝ်ꩻ အတ္တတမွေးတဝ်းသုနော်။ အနတ္တသဘောတန်ဒျာႏသုနော်။ အတ္တ မိဉ်ႏထွာအတ္တကရိုꩻနဝ်ꩻ နီထွန်း နီဖေႏအမိန့်လꩻဒျာႏသုနော်။ နဝ်ꩻ ခန္ဓာႏငတ်ꩻပါꩻကိုကထွာဒါ ရူပက္ခန္ဓာ ရုပ်ခန္ဓာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အနတ္တသဘောကရိုꩻနဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓနဝ်ꩻ အစံပြနယ်ဖေႏ စဲ့အိုချာႏသုနော်။ ယိုတဲ့ စဲ့အိုချာႏနီနီသုနော်။ ရူပံ ဘိက္ခဝေ တဲ့နဝ်ꩻ ရုပ်ယိုနဝ်ꩻ ဖေႏအမိန့်တလꩻတဝ်းသုနော်။ ဖေႏအမိန့်တလꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ဥပမာ နီ တွမ်ဖြားမွိုန်းတဝ်း၊ တွမ်ဆာမွိုန်းတဝ်း စဲ့အိုချာႏနဝ်ꩻတဲ့ နီထွန်းတလꩻတဝ်း၊ နီဆန္ဒအတွိုင်ꩻတထွာတဝ်း စဲ့အိုချာႏနဝ်ꩻ နီရုပ်သဘောယိုနဝ်ꩻ အနတ္တသဘော အပေါ်လွင်လန်းဒျာႏ စဲ့အိုချာႏသုနော်။ နီတပဲင်ႏတဝ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ အပေါ်လွင်လန်းဒျာႏ စဲ့အိုချာႏသုနော်။ ရုပ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ရူပံ ဘိက္ခဝေ အနတ္တာကရိုꩻနဝ်ꩻ ရဟန်းတို့ ရုပ်သည် အတ္တမဟုတ် တဲ့၊ အနတ္တတန်ဒျာႏ၊ ငဝ်းယိုတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ အမင်းပေါင်းကျော်သုနော်။ ရူပံ ဘိက္ခဝေ အနတ္တာ၊ နဝ်ꩻမꩻ အရီးသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ရုပ်သုနော်။ အဒေါ့ꩻလွေꩻလီ ရုပ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အနတ္တသဘောနဝ်ꩻတဲ့ ပေါ်ပေါ်လွင်လွင် ဖန်ဖန်ဒန်ဒန်နဝ်ꩻတဲ့ ပင်စဝဲကီနဝ်ꩻတဲ့ အပနဲယူဒါလန်းသုနော်။ အခိန်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻနဲ့ နဝ်ꩻမꩻ ဗုဒ္ဓနဝ်ꩻ အဒေါ့ꩻ ရူပံ ဘိက္ခဝေ အနတ္တာ တဲ့၊ ရူပက္ခန္ဓာနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ အနတ္တတန်ဒျာႏတဲ့။ နဝ်ꩻမꩻ အလွင်ငါး